Luka zamna 2. Zamanoo din ra, kokoy beeroo kaŋ se i ga nee Ogist na yaamar noo ka nee kaŋ nga laamaa gandawey kul borey ma kabandi, i m'i hantum. Kabuyanoo woo dumoo cee jinaa ti woo a ma teendi. Alwaatoo din, Kiriniyus ti goforner Siri gandaa ra. Kabuyanoo sabbu se, borey kul, affoo kul koy nga boŋ hantum nga koyraa ra. Isufi mo žigi ka hun Nazaret kaŋ goo Galile gandaa ra, ka koy Betelehem kaŋ goo Žude gandaa ra, kaŋ ti Dawda koyraa, hayaa kaŋ se a man'ti kala Dawda hugoo boro, nga haamaa no. A koy nga boŋ hantum, nga nda nga wande wiroo Maryama kaŋ ga tee alhaamidu. I goo Betelehem kaŋ Maryama hayyanoo too, a duu iz'aru, nga gunde jinaa. A na zanka taanaa didiji zaara ra, de a n'a kanandi almaney ŋaa jinay foo ra, zama i mana duu doo yawzunbu hugoo ra. Koyraa din saajoo ra, kurkawyaŋ goo no kaŋ ga ngi almaney hawgay cijin here. I goo no din kaŋ ir Koyoo almalayka foo bangay i se, de ir Koyoo annuuraa n'i wanga, kurkey hanse ka hunbur. Almalaykaa nee i se: War masi hunbur, zama alhabar boryaa no ay kate war se, kaŋ ga tee ɲaali beeri gandaa borey kul se. Hõ, Dawda koyraa ra, hallasikaw hayandi war se, kaŋ ti ir Koyoo Almasihu. Tammaasaa ne kaŋ nda war ga kaa k'a bay: war ga zanka taana foo gar, kaŋ didijandi zaara ra, de a ga kani almaney ŋaa jinay foo ra. Almalaykaa goo ma šelaŋ kurkey se kaŋ dogoo din da almalayka jama kaa ka hun beenaa ra ka tonton a ga, i ga Irkoy saabu ka nee: Darža ma bara Irkoy se beenaa se beene, de aduɲɲa ra alaafiya ma bara borey kaŋ a ga bag'ey ga. Waatoo kaŋ almalaykey hun i do ka yee beenaa ra, kurkey nee cere se: Ir ma koy hala Betelehem ka dii hayaa kaŋ tee, woo kaŋ ir Koyoo n'a bayrandi ir se. I koy nda cahãyaŋ, i na Maryama nda Isufi gar nda zanka taanaa kaŋ ga kani almaney ŋaa jinaa ra. Waatoo kaŋ i dii a, i na hayaa filla kaŋ harandi ngi se zanka kaccaa woo ga. Borey kul kaŋ maa hayey kaŋ kurkey n'i har boŋey haw. Maryama na šenney kul dii nga binoo ra, de a ga miil'i ga. Woo bandaa ga, kurkey willi, i ga Irkoy beerandi, i g'a saabu nda hayaa kul kaŋ ngi maar'a, ngi dii a, sanda takaa kaŋ nda a harandi ngi se. Waatoo kaŋ ra jirbi yaahantoo too, kaŋ ra zankaa ga hima ka huru bangu, i na maaɲoo daŋ Isa. Maaɲoo no kaŋ almalaykaa n'a noo za ɲaŋoo mana tee boro hinka. Kaŋ ngi henanandiyanoo jirbey timme ka ben, kaŋ hantumandi Musa ašariyaa ra, i henan, i na Isa ka žigi Žerizalem ka koy a noo ir Koyoo se. Sanda takaa kaŋ nda a hantumandi ir Koyoo ašariyaa ra, kaŋ gunde jinaa kul kaŋ tee iz'aru ga jisandi ir Koyoo maaɲoo ga. I kaa mo ka guba-guba hinka wala tuuzuniize hinka sarga sanda takaa kaŋ nda a hantumandi ir Koyoo ašariyaa ra.